Gastritispa hampita rurankapaka shuk yura arapapawan, karantita alli mayllashkakuta churashpa, shinallata kay tomate de árbol ninchik chayta shukta llushtishkata, y shuk cuchara hunta avenawan chayta kutashpa, upyana maylla shunkupi pichka tutamantata. Maypika mikukun avenata. Gastritispaka kashna jugota rurashpa upyana maylla shunkupi, chay pichka punchata upyana, chaywanka ña gulpi gastritis tukurin. También quiere medicina. Ahora le voy a hacer otra vez.